อดเยือนกันโศกายามวงศาพี่น้องมิตรแก้วป้องสหาย หรือว่าป้อแม่กะป้อแม่ต๋ายกล้าพรากลูกต๋ายเสียจากหายโหน หรือว่าผัวเมียต๋นพรากนาก็บ่โศกา เววาอดสาอดโศกาไว้ได้ บ่เอาไม้มองงาขี้มองเต้ากานิ่งปอง กึดสอดกานิ่งรอดต๋ามธรรมว่าสัตว์หนานำโลกไตอาสร้างกรรมไว้สันใดกรรมจักไปคืนครอบ สยองตอบโดยไปจักเข็ญใจ๋กากั้นอยาก หรือว่าทุกข์ยากปักคำ เกิดจากกรรมแต๊ใสได้สร้างไว้ไผมันยามบุญตันจ่องหอยย่อมหนาจื้นจ้อยเจยบาน ยามบาปหานมาไขว้ ย่อมมาเอาไม้ฐานะใจ๋บ่มีไผจักอาจ ตัดนาเสียงขาดเวรกรรมกึดต๋ามธรรมดังนี้ หากแม่นตี้กองดีปราดเมตตี้กล่าวไว้ว่าผู้นั้นใสป่องแผ้ว ปากาศแก้วไพอา มานแลนา วิลาจังจิตตังยังมีมังกาลาสอนใจ๋แถมบทหนึ่งสาย พระตี้ไหว้ตรัสสอนสอนคนน้อยใหญ่หื้อรู้แจ้งไขว้สันหันใส ว่าจิตใจ๋ผู้ใด นั้นโสดหมดจากโทษมนทินย่อมเจียงกินเลิศแล้วเป๋นดั่งแก้วประภา จิตผู้นั้นนาผาเสริฐปาหื้อเกิดสวัสดี มนทินมีหลายแลตัวใหญ่แต๊มีสาม ลำดับต๋ามแต่เก่าคือราคะเล่าหัวตี้โตสะมีมาก่อโมหะต่อปริโยสานสามประก๋านนี้ไซร้ พระตี้ไหว้ยอดมนทินว่าเป๋นมนทินร้ายโหดอันนาหื้อเป๋นโทษภายใน หื้อเป๋นตุ๊กข์โทษภายในปาหื้อใจ๋ลุ่มร้อนเข้าสู่บ่อนตางดำ บ่หันธรรมพระเจ้าย้อนกิเลสเข้าบังต๋าอุปมาเปรียบไว้เปื้อหื้อได้จ๋ำหมาย ดั่งดินทรายมกมูลเยียะหื้อน้ำว่าขุ่นเปิ้นเป๋นนาตม หลับต๋างมสอดสอดบ่หันรอ ดนาปูปา อุปมาดั่งนี้เล่าเป๋นดั่งเต้าธุลีแปดขัวดีแผ่นผ้ากายเป๋นนาผ้ามัวดำ เปื้อเปื้อนนำมาเก่าเกลือ ผิดนาจากเนื้อเดิมตี้ อุปมามีดั่งนี้ไซร้ จะเปรียบไว้สันใด น้ำเย็นใสนั้นสะอาด หันต้องตาดเห็นผ้า จักนำปากิ๋นใจ๊ย่อมใจ๊ได้จุปาก๋านเครื่องครัวคานแผ่นผ้า อันเป๋นนาผ้ามัวดำเมื่อเฮานำมาใจ๊สวมสุบใส่ กายาย่อมมาโสภาผ่องแผ้ว เป๋นดั่งแก้วดวงใสใจ๋คนใดใสสะอาดหมดเสี้ยงขาดมลทินย่อมเจียงกิ๋นผาเสริฐปาหื้อเกิดมงคล นำปาต๋นไปสู่ยังตี้อยู่เก ษมศรีได้สวัสดีจาตินี้แล้วก็จาติหน้าแลนา มูลศรัทธาตังหลาย ตังหญิงจายมวลหมู่อันพร้อมนาอยู่ฟังธรรมได้ดาจ๋ำแต่ต๋นติดสืบส่วนลำดับมาธรรมเตส นากล่าวจี ได้แจ้งตี้หันใสว่าหื้อมีใจ๋ตังงามมันบ่ไหวหวั่นด้วยโลกธรรม จักเป๋นตางนำไปอาหื้อได้ป๊นจากตุ๊กข์ไหม้จุประก๋านแลนา อโศ กังจิตตัง บ่มีใจ๋ผานโศกเศร้า ยามเมื่อป้อแม่เจ้าหว่ำไหว ปี้น้องต๋ายกล้าพราก ผัวต๋ายจากหายโหน ลูกเมียต๋นพรากนา หรือจ๊างม้างัวควาย เข้าของหายกว่าจ้อย ก็อย่าการำบ่ ไม่อำมัดเววา อดนะโศกาไว้ได้ บ่เอาไม่ไปนาย เวลาจังจิตตัง มีใจ๋ใสผ่องแผ้ว เสี้ยงขาดแล้วราคะ ตัณหาตั๋วหึกหนา หยาบจ๊า โตสะ กะกาลี โมหะมีบ่เศร้า สามประก๋านนี้ เล่าตั๋วหานกิเลสมารห้าวหาด ละเสี้ยงขาดนี้ไกล ศีลดวงใสห้าแปด ได้กดแขวดรักษา ภาวนาไปใจ๋ใจ๋ จื้อว่าได้ไต่ตางดี สมาธิมีล้ำเลิศ ปาหื้อปัญญาเกิดด้วยมา อันจักปาจ้วยกำหื้อได้ล่วงล้ำภัยมาร ได้สำราญจื้นจอย ดังไฟห้อยจ๋ายหมายกั๋นหว่ำไหว พรากกล้าพรากดับเสียจากเมืองคน บุญ จักบันดลไปเกิดจั้นฟ้าเลิศ เมืองสวรรค์กั๋น พละบุญตันมีมากสมปาน หากล่วงหลาย จักผันผายไปรอดอมตะยอด เนรปานดับภัยมาร เสี้ยงขาดบ่ไหม้มาดเครื่องกา ขอ มูลศรัทธามวลหมู่ อันนั่งหรือว่านอนอยู่ฟังธรรม ป๊นจากอาตางดำ เอาไม้เจ็บป่วยไข้ อย่ามีมาผาดถานา มักใฝ่หรือมักใค่ได้อันใด บ่หนีไกลเสียจากธรรม ก็ขอสม กำกู้เจื้อ ดังไฟเอื้อจ๋ายหมายจุ หญิงจายหนุ่มเฒ่าแด่เติน นิทธิตัง ขียาสังวรรณนา วิเศษจาห้องเหตุธรรม โลกกับธรรมก็บังคม สมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อ นแล สาธุ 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 จบไปแล้วลุงเอ้ย ธรรมเรื่องโลกกับธรรมนะ โลกกับธรรมก่อน ตี้ในธรรมเปิ้นตึงบอกไว้แล้วลูกเนาะ มันมีกูกั๋นน่ะ มีสี่กู รวมเป๋นแปดนะ มียศ บ่ว่ามีลาภ เวลาเฮามีลาภก็เสริมลาภไปล่ะนะ มีลาภสักการะปูจาอยู่เนาะนะ มีลาภสักการะปูจา วันหนึ่งมันมีลาภ เฮาก็เสริมลาภไปล่ะ มันได้ล่ะนะ มียศเนี่ย ยศถาบรรดาศักดิ์ ยศเป๋นหยัง พองเป๋นครูเนี่ย เดี๋ยวนี้เฮาเป๋นครูนะ อันนี้ เป๋นครูเปิ้นสรรเสริญเยินยอ เวลาว่าเฮาปลดเกษียณแล้วก็เสริมยศไปแล้ว มียศแล้ว ปกครอง ก่อนเฮาเป๋นรัฐมนตรีเนาะ สมมุตินะ ก่อนเนี่ยมีอำนาจวาสนา มีบารมีเซ็นแก๊กเดียวนั่นเนาะ มันถึงไปบ่ได้นะ โอ้โต ขึ้นได้นี่มีวันแห่งนะ รถนี่เต็ม รถจิป รถเก๋งนะ บึดหมู่หนึ่งมา บึดหมู่หนึ่งมา เฮามี อำนาจวาสนาเนาะ เอาแต่แปลงหุ่นตั้งตัดเข้าหาเนอ เซ็นแก๊กเดียว เอาไป อันนั้นมันมีบารมีอะเนาะ เวลายศถาบรรดาศักดิ์ หรือว่ามีแล้วเนี่ยนะ เสริมยศไปแล้ว มียศแล้ว อ่ะ เฮาปลดเกษียณแล้วเนาะ รถตี้เกยเต็มคุ้มเต็มโฮมมีแล้ว สะดา เปิ้นก็ไปตี้อื่นหมดนี่นะ เฮาก็อยู่คนเดียวเดี่ยวโดดเนี่ย สปอตไลท์ส่องเฮาคนเดียวเนาะ นี่เสริมยศไปละ แล้วก็มีสรรเสริญ โอ้ อันตุ๊นั้นน่ะ เตรียมทำมนต์ได้นะ สมมุตินะเนาะ การเวลาว่าคนนั้น ตุ๊นั้นเปิ้นมาเตรียมสวดมนต์น่ะ เฮาก็ เอาละ มีนินทามาละ เตรียมทำหยังผีบ่าว อันตุ๊ยองเนี่ย โอ้ ไปว่าตุ๊เก่าเยอะ ก็ว่าตุ๊เก่าเนี่ย ว่าตุ๊อื่นเนี่ย เปิ้นอีด่าโหกะเนาะ ทำหยังก็ว่าหยัง ว่าไปเลย วันนั้นก็ไปว่าปู้นโน ไปว่าเวียงป่าเป่านะ มันจะไปปู้นนะ ว่าตี้นี่ แล้วออนไลน์ไปเวียงป่าเป่า ตุ๊ลุงอู้หยัง ไอ้แม่บ่ฮู้เรื่องสักอย่าง ต้องเห็นว่าเปิ้นบ่ฮู้กำยองหวา ตุ๊ลุงก็มันจังอธิบายนะ เวลามันหน่อยนะ เปิ้นว่าไอ้แม่บ่ฮู้กำยองนี่ ก็ปล่อยคุณยองฮู้ก็แล้วกันนะเนาะ นะ มันช่วยไม่ได้เนาะ มีลาภ มียศ มี ถาขึ้นมา แล้วก็มีสรรเสริญ ว่ามีอันสรรเสริญ แล้วก็มีนินทานะ เปิ้นชม จะชมเฮาตลอด สักวันเปิ้นก็ติเฮานะ เปิ้นก็นินทาเฮา ก็เป็นธรรมดา มันโลกกับธรรม แล้วมีสุข มีทุกข์ นี่เป็นของคู่กันโดดเนาะ นี่นะ นี่โลกธรรมแปดนะลุงเนอะ โลกธรรมแปด ก็เอามาขยายให้มันหน่อยหนึ่งเนาะ อันเดี๋ยวเอาปอนนี่กันเนอะ เอาปอนนี่กันเนอะ อันแม่สุมาเขา อันแม่หยังก็ พ่อเลี้ยงนาลงเขาเนาะ ตึงหลวงอะกะ พ่อเลี้ยงนาลงเขา แล้วก็แม่จันบุญมาพร้อมครอบครัว แม่สุนน้อยเมืองฝาง แม่คำแดงคลองมีนะ เมืองฝาง แม่สุนน้อยเหมือนกัน แม่ แม่คำแดงอายุเปิ้น 72 ปีนะ 72 ปี แล้วก็แม่จันนี่อายุ 84 อะ ตุลุง 48 แล้วก็แม่นวลตา อินตะยศ อินตะยศอะ แก้วอินตะเนอะ แม่นวลตา แก้วอินตะ พร้อมครอบครัว แม่สุนน้อยเหมือนกันเนอะ สร้างบุญสร้างกุศล อันนี้เปิ้นตานปุ้น สร้างพระธาตุศรีสองเมือง 200 ทำบุญตนเงินนั้น 100 บาทเนอะ แม่คำแดงเปิ้นก็เป็นสะพานบุญให้ด้วยนะ พ่อเลี้ยงนาลงด้วยเนอะ เปิ้นก็ตาน แต่ตานไปหาป้อหาแม่ หาญาติพี่น้อง แล้วก็ป้อสมศักดิ์ แม่เพ็ญขาวเตี้ยด้วยเนอะ เปิ้นว่าถ้าตุ๊ลุงเตี้ยทำมื้อใดก็เอาห้อยตัวหน่อยนะ เปิ้นตานไปหาป้ออุ้ยน้อยปาน แม่อุ้ย เงินเนอะ แล้วก็นายจินาอิ แล้วก็มีนายอเนก ชัยกวิน ตานไปหาป้อสอนชัย ชัยกวินด้วย เอาปอนหยาดน้ำเนอะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเป ตานังอุปกัปปติ อิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสะมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรสโส ยะถามณีโชติรสโส ยะถา ภวะสัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทานะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพะลัง สาธุ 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 มันพุกจะไปซอทำตุอุ้ยมาเตทำเนิ่มพุกทำวันนึงนะมันพุกวันเสาร์อะมีกิจกรรมเนอะไหว้พระรับศีล สุมาแก้วเจ้าหาโกถาก วันพุกเจ้าก็มาอยู่เนอะ ตอนนี้ไปตุลุงก็จะประกาศข่าวสารงานบุญสักเล็กหน่อยเนาะสดาเนาะ นะ ที่เปิ้นฝากประกาศมา วันที่ 14 พฤศจิกาก็กฐินวัดดอยแดงเนอะ ยกจอฟ้าวิหารโตยนะ ปออดุลปฏิคำ ปอสมคิด ปอแก่วัดเขานี่ฝากประกาศมาเนอะ แม่จำปีฝงฟั่นโดยฝากประกาศมาเนอะ 14 พฤศจิกาที่วัดดอยแดง 13 14 พฤศจิกาก็งานจุลกฐินที่วัดม่อนห้วยแก้วนะ ตำบลเดียวกันนี่แหละนะ ก็วันที่ 13 14 เนอะ แล้วก็เปิ้นจะยกยอดฉัตรสุมประตูโขงหลวงอันวิหารด้วย วันที่ 19 พฤศจิกาเดือนยี่ปิงพอดีก็งานบุญกฐินสามัคคีที่วัดเสาหิน ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนเนอะ ท่านพระอธิการบุญส่ง โสภณจิตโต เจ้าอาวาส และก็ท่านอาจารย์เอกพล ชุตินทโร รองเจ้าอาวาสนะ เปิ้นจะมีเตรียมทำต่างธรรมหลวงด้วยเนอะนะ ก็ไปกินไปตานโดยกัน 19 พฤศจิกาที่วัดเสาหิน ตำบลศรีบัวบาน ลำพูนเนอะ ดอยติปู้นนะ วันที่ 7 พฤศจิกานี่ขอประกาศก่อนนะ อาจารย์พระครู อาจารย์วรรณชัย ชยานันทม ว่าเปิ้นวอ 13 เปิ้นโทรมาหาตุลุงเนอะ ตุลุง ขอประกาศยกเลิกกำเนิดนะ เปิ้นทำบุญเฉพาะในหมู่บ้านเปิ้นนะ เฮาก็โกเปิ้น เปิ้นก็โกเฮา เปิ้นว่าตำบุญเปิ้นมี นี่นะ แม่งอันนั้นมันมีหั่น แล้วก็แปลว่าตุลุงขออาศัยฝีปากน้อยๆ ตุลุงประกาศว่า อันใผจะทำบุญ ก็ไปตามมันบัญชีก็ได้ ออนไลน์นะ เปิ้นบ่หื้อจุกันนะ สะดา เฮาขึ้นดอย ดอยก็มีปัญหา ตั้งแม่ฮ่องสอนนี่จะหลายนะลุงนะ แม่ฮ่องสอนนี่หนำหนาเลยอะ อยู่บนดอยนะ เนี่ย สะดาอย่าอยู่กับตี้กันเด้อเนาะ อยู่กับตี้ ถ้าจะทำบุญนี่นะ จะทำบุญนี่ก็ทำบุญออนไลน์ได้นะ แต่เปิ้น สา เปิ้นโทรมาหาตุลุงว่า ประกาศยกเลิกก่อนเด้อนะ เปิ้นจะทำบุญเฉพาะในบ้านเปิ้น นี่ แต่ว่าพระครูเขานี่เปิ้นไปอยู่ พระครูสถิตสารคุณเขา พระครูสมหวังเขานี่เปิ้นไปอยู่ ตุลุงบ่ได้ไปสักกำอะ ตั้งใจว่าจะดีว่าจะไปนอนแหละ กำปิ๊กก็อย่าเอาฝักหมุนมาตวยอีกอะ ไปตามนี้เนอะ สะดาเนอะ ถ้าไปจะทำบุญนี่ก็ ทำไปตามอันหมายเลขสมุดบัญชีธนาคารก็ไปนะ เปิ้นจะแจ้งมาตางเฟซตางไลน์ตางกำหนึ่ง วันตี้ 7 พฤศจิกาเนอะ ก็เปิ้นบุญกฐินตี้วัดพุทธศรีคีรี ทำต๋ามหน้าบุญเตียนในหมู่บ้านเปิ้น 7 พฤศจิกาเหมือนกำนะ ตี้วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อเซาหว่า หลวงปอเปิ้นได้สร้างบูรณะพระธาตุเจดีย์เนอะนะ ก็อันตางเมืองฝางเนี่ยมีปัญหา เปิ้นก็ไปทำบุญกั๋นนะ วันตี้ 7 พฤศจิกาเหมือนกั๋นเนอะ เปิ้นจะตานกฐิน ตอดกฐินตี้วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อเซาหว่าเนอะ หลวงปอต้านพระครูสุจิตานุรักษ์ เปิ้นเป๋นประธานในก๋านบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซม ไปร่วมทำบุญกับเปิ้นเนอะนะ เมืองฝาง 7 พฤศจิกาเหมือนกั๋น ตี้วัดหนองเหงเนอะ วัดหนองเหงเนี่ยตางเฮาเนี่ยเป๋นหยัง เปิ้นก็ไปกิ๋นไปตานกั๋นนะฮะ วัดพระครูวรธรรมานาถ วันตี้ 7 พฤศจิกาเหมือนกั๋นเนอะ ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อเดียวกั๋นนี่แหละ วันตี้ 6 พฤศจิกาก็ งานบุญกฐินสามัคคีตี้วัดดอยหลังถ้ำ ดอยหลังถ้ำเนอะ ตำบลสีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง โดยต้านพระอธิการสมคิดปัญญาวชิโร พร้อมด้วยคณะศรัทธาเนอะ 6 พฤศจิกาตี้วัดดอยหลังถ้ำ สมาชิกศูนย์นกยูงกั๋นก็ไปต่อมกั๋นเนอะ ไปตานตวยกั๋น แล้วก็ 7 พฤศจิกาก็ตี้วัดป่าช้างน้อยเนอะ กฐินนะ 7 พฤศจิกาตี้วัดป่าช้างน้อย ตำบลบ้านแป้น อำเภอเมืองลำปูน อันนี้แม่ดี แม่จันดี แม่ดีนะ สุวรรณล้อมฝากประกาศมาเนอะ วันตี้ 9 แล้วไปแล้ว วันตี้ 9 เหมือนกั๋น วันตี้ 9 พฤศจิกาตี้วัดเหล่ายาวใต้ กฐินเหมือนกั๋นเนอะ กฐินสามัคคี โอ้ เปิ้นก็จัดตอดวันตี้ 9 พฤศจิกาเนอะ ตี้วัดเหล่ายาวใต้ วันตี้ 13 พฤศจิกาเนอะ อันนี้ก็บุญกฐินตี้วัดปากทางเจริญ นะ เปิ้นก็มากิ๋นมาตานกั๋นได้เนอะ ตี้วัดปากทางเจริญ วันตี้ 13 พฤศจิกานะ ทยอยกั๋นไป พระครูอภิวัฒนวิกรม นะ เปิ้นก็ฮับกฐิน ตุ๊ลุงก็จะได้ลงดอยไปจ้วยเปิ้นอยู่ ไปจ้วยเปิ้น แล้วก็พักต๋อนบ่ายก็ไปจ้วยวัดม่อนห้วยแก้วนะ อาจารย์สมหวัง วันตี้ 14 พฤศจิกาก็วัดมะกับตองเนอะ กฐินเหมือนกั๋นนะ เหล่ายาวเหนือ อันนี้เปิ้นจะปรับปรุงภูมิทัศน์วัด ปูตัวหนอนในวัดในวา โอ้ย วัดเปิ้นงาม วัดครูบาแอดเขานะ แล้วก็ตุ๊ปีแดงเขา ตุ๊เจ้าเปิ้นมีแปดเก้าตุ๊นก่ะดู โอ้ ตุ๊เจ้าเปิ้นหลาย วัดมะกับตองนะ เหล่ายาวเหนือเนอะ ตำบลเหล่ายาว 14 พฤศจิกาก็ตี้วัดอรัญญวาสดงป่าหวายนะ กฐินเหมือนกั๋นเนอะ 14 พฤศจิกา 13 พฤศจิกาก็ตี้วัดดงนิมิตรน้ำดิบน้อยนะ เปิ้นก็งานบุญกฐินเหมือนกั๋นเนอะ ดงนิมิตรนะ น้ำดิบน้อย เปิ้นแป๋งวิหารเนอะ ตุ๊พิเศษนะ รองเจ้าคณะตำบลน้ำดิบนะ ตุ๊พิเศษ ตุ๊พีเอ็มเขา แล้วก็สร้างหอส่งน้ำตวย วัดของปอเสี่ยวชัยเขาเนาะ เหล็กกันทาปอเสี่ยวสับเขาเนี่ย ปอเล่งเจ ตางปอเล่งสายเขาเนาะ บุญกฐิน 7 พฤศจิกาตี้วัดห้วยอ้อ ตำบลน้ำดิบตวยนะ ต่อไปก็มีงาน 13 14 พฤศจิกานะฮะ ก็เรียนเจิญครับ ปี้น้องศรัทธาญาติโยมไปร่วมทำบุญตอดกฐินสามัคคีเปื้อสมทบทุนในก๋านสร้างศาลาอเนกประสงค์ของวัดแม่โป่งเนอะ วัดแม่โป่ง ตำบลแม่โป่ง ดอยสะเก็ด นะ วัดของตุ๊อุ้ยอะ เนาะ เวลา 9 โมงเนอะ วัดแม่โป่ง ตำบลแม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ดเนอะ อันนี้ก็เปิ้นจะมีกฐินสามัคคีสมทบทุนในก๋านสร้างศาลาอเนกประสงค์เนอะ ในวันตี้ 13 14 พฤศจิกาเนอะ วันตี้ 14 พฤศจิกาก็ตี้วัดหนองผาขาว นี่ก็งานบุญกฐินเหมือนกั๋น เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ต้านพระครูสถิตสารคุณเจ้าคณะตำบลน้ำดิบ เจ้าอาวาสวัดหนองผาขาว ศรัทธาญาติโยมไปอยู่ไปจ่ายเนอะ วัดหนองผาขาวนะ มีวิหารสองแจ้น แล้วก็มีป๋าหลวงตนละอ่อนเนี่ย ป๋าคาบกาเนี่ย ก๋านปลูกก๋านฝัง ผลหมากรากไม้นะ ต้นไม้ต่างๆ เนี่ย เปิ้นมีหมด มีพระปิกแด่บุญโธ่ มีหลายอย่างนะ ไปไหว้ไปสา ไปผ่อวิหาร 100 ปี พระพุทธรูป 100 ปีนะ ตี้วัดหนองผาขาวเนอะ วัดของปอครูเฮา อาจารย์ชัยทองขัน ปอครูเก่าเฮา แล้วก็ปี้อ้ายไต้หัวเฮานะ ต้านกำนันสันติสุขชัยวงศ์ แล้วก็แม่หลวงสายฝนจันทร์กุณนะเขานี่ 19 พฤศจิกาตี้วัดสันเหมิงเนอะ วันตี้ 19 วันเดือนยี่ปิงพอดี วัดสันเหมิง วัดของพระอาจารย์เณรลักษณ์ปัญโญ นันท์ ก็งานบุญกฐินนะ 13 พฤศจิกา วันที่ 4 พฤศจิกายน โอ้ แล้วไปละเนาะ ว่าละนะ สำนักสงฆ์พระเทพสิทธาจารย์ 12 13 มางานบุญกฐินที่วัดฝาหลัง จุลกฐินเหมือนกันเนอะ สร้างอุโบสถนะ วัดของครูบาอินทร์ อินโท ในเมตตาบารมีตามอาจารย์ท่านพระครู ปิยกิจปรีชาเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต 2 ตำบลเดียวกันตุลุงเขาเนี่ยนะ 12 วันห่างวันดา 13 เป็นวันถวายจุลกฐินที่วัดฝาหลัง 19 พฤศจิกายนนะ อันนี้งานบุญกฐิน 1 ปี 1 วัดนะ มีอยู่จำนวน 2564 เต๋ากับ พ. ศ. เนอะ กองนะ 2564 กอง กองละ 99 เนอะ ใผจะไปเป๋นเจ้าภาพก็ไป ณ ที่วัดโพธิมงคล น้ำเพิ่มพระเนี่ย เปิ้นจะถอดในวันที่ 19 ก็วันสุดท้ายพอดีนะ วันที่ 19 นี่เป๋นวันยี่ปิ้งเนอะ สมทบทุนในการสร้างพระธาตุเจ ดีย์ศรีโพธิมงคลชัยนะ เวลา 16.39 น. นะ ก็คือ 4 โมง 39 มีเตสน์มหาจาตุด้วยเนอะ ติดต่อได้ที่พระครูโพธิภัทรวุฒินะ เจ้าอาวาสเนอะ หมายความว่าวันที่ 19 นี้ก็เปิ้นจะทอดกฐินสามัคคีที่วัดโพธิมงคล น้ำเพิ่มพระ อำเภอบ้านโฮ่ง นะ วัดของปนานไว้เขา แม่สุมาลีก็เนาะ แม่ตาออดก็นะ แม่ตาออด แม่บุญทวีตาออดเขาเนี่ย ความจริงเปิ้นก็มีเทปมาโดยตรง ได้โปรดสักกำเนี่ย วันที่ 4 พฤศจิกาก็แล้วไปแล้ว แล้วก็วันที่ 7 กฐินมอนฤๅษีเนอะ วันที่ 7 พฤศจิกา กฐินวัดมอนฤๅษีก็ ปี๋นานเจ็ดสีเปิ้นเป๋นเจ้าภาพเนอะ เป๋นประธานนะ ปี๋นานเจ็ดสีนี่ โอ้ วันนั้นเปิ้นขี่จ๊างอะ ขี่จ๊างกูกับอันป้อบุญธรรม ชัยกาด ยกมือสองนิ้วโด โอ้ ตุลุงปึงจ๊างแต๊ๆ นี่มันได้ลอดต้องจ๊างใช่กำเด้อนะกู วันที่ 7 เด้อ ที่วัดม่อนฤๅษี ต้านพระครูสุเมธธรรมเสวี อาจารย์เชื้อนะ ก็วันที่ 7 เนอะ ปี๋นานเจ็ดสี ก็เป๋นเจ้าภาพเก่า หรือว่าเป๋นประธาน วันที่ 19 พฤศจิกา อันนี้เปิ้นจะตานตุนเงินตี้สำนักสงฆ์ฮอมบุญเนอะ เดือนยี่ปิ้งพอดีก็ไปลงกินลงตานกับหลวงพ่อมานิษฐาวโรเนอะ เปิ้นจะตอดผ้าป่า นะ วันที่ 19 พฤศจิกาเนอะ ตุลุงก็ประกาศนะ แต่ประกาศไปตึงวันตึงวันเนาะ แล้วก็ 7 พฤศจิกาก็งานบุญกฐินตี้วัดศาลา ตำบลน้ำแพร่ นะ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง ในเมตตาบารมีตามหลวงป้อพระครูโชติสุวรรณสอนนะ หลวงป้อเปิ้นจะตอดกฐินวันที่ 7 เนอะ พุกมื้อเนี่ยกะ วันติดเนี่ยกะเนาะ อ้าว ต่อไปอันนี้ก็เป๋นรายการข่าวสารงานบุญของอันวัด ของอันนี่เนอะ ตี้ดอยนางแก้ว ก็กำหนดการในตี้เปิ้นได้เข้ากรรมปฏิบัติธรรมนะ ศรัทธาครูบาอาจารย์ตึงสองอำเภอ ว่าจะเป๋นตังงานเวียงป่าเป่าก็ดี ดอยสะเก็ด ดอยหล่อก็ดีนะ วันที่ 8 9 10 11 เนอะ ธันวานี่นะ 8 9 10 11 นี่เปิ้นจะมีการเข้ารุกขมูลกรรม นะ ธันวานี่นะ เดือนหน้าเนี่ย ณ ตี้ม่อนพระศรีสองเมืองเนอะ ญาติโยมก็ทยอยกันไป ไปบรรจุองค์พระธาตุเจ้าเจดีย์ มีพระหลอดพระคง วัตถุมงคลต่างๆ หื้อปู๋จา องค์ละ 19 บาท แล้วก็เอาไปบรรจุหั้นเลยหลวงนะ เอาบรรจุหั้นเลย เปิ้นมีหม้อ หม้อไหเงินไหคำ บรรจุตึงสามโด่งเลยนะ ปู๋จาตี้หั้นเลย ปู๋จาดอยนางแก้วละ ปู๋จาแบบอัน ตั้งแต่เวลา 8 โมงถึง 4 โมงเนอะ 8 โมงถึง 4 โมง ภาคกลางวันนะ กลางคืนนี่ กลางคืนนี่เปิ้นจะมีการปฏิบัติธรรมสวดมนต์อย่างเดียว นะ เปิ้นจะเตสน์ธรรมด้วยเนอะ ศรัทธา มีเตสน์อยู่สองช่วงด้วย ช่วงแรกก็เวลาตั้งแต่ 10 โมงถึง 11 โมงเนอะ ความจริงก็ตุ๊เจ้าตี้เปิ้นเตสน์เนี่ย ตี้เปิ้นเตสน์แรงเนี่ยนะ บ่าย 3 บ่าย 4 เนี่ยหลวง ใค่หันตั๋วจริงเสียงจริงเปิ้นก็ไปผ่อเนอะ เปิ้นจะเตสน์ต๋อนช่วงเจ๊า 10 โมงถึง 11 โมงนะ ช่วงบ่ายนี่ก็ 14 หรือว่าบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะ บ่าย 3 โมง บ่าย 2 โมงถึงบ่าย 4 โมงนะ ศรัทธา ถึง 15 นาฬิกาก่อนเนาะ คือชั่วโมงเนี่ยนะ ต๋อนเจ๊าก็ชั่วโมงหนึ่ง ต๋อนบ่ายก็ชั่วโมงหนึ่งนะ ต๋อนเจ๊าก็ผูกหนึ่ง ต๋อนบ่ายก็ผูกหนึ่งเนี่ยก่ะ แล้วก็ภาคค่ำนี่เฉพาะทำวัตรสวดมนต์อย่างเดียว 18 นาฬิกาเป๋นต้นไปเนอะ อันนี้ก็ข่าวสารงานบุญตี้วัดม่อนศรีสอง อันใจ้วัดนะ ตี้ม่อนพระศรีสองเมืองเนอะ 8 9 10 11 นี่หมายความว่าเปิ้นจะเข้ากรรม แล้ววันที่ 12 12 นี่จะเป็นงานบุญใหญ่สุดท้าย จะบรรจุพระธาตุ บรรจุพระธาตุสามองค์ด้วยกันเนอะ แล้วก็สามองค์เจดีย์ เวลา 13 นาฬิกานะ อันนี้ก็แจ้งประกาศให้ศรัทธาเนอะ ทยอยกันไปลงนะ ศรัทธา ทยอยกันไปนะ ขอประกาศอันในงานกำหนดการพระราชทานเพลิงศพเนอะ ท่านพระครูสุพัฒนโสพล สุพัฒนกิจโสพลเนอะ ท่านพระครูสุพัฒนกิจโสพล อดีตเจ้าคณะตำบลศาลา อดีตเจ้าวัดวัดหนองป่าครั่งนะ นาติเมนชั่วคราว หน้าวัดหนองป่าครั่งเนอะ ในเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาไปเลยนะ 14 ธันวาก็ลากพระสาดอาราธนาสรีระลางอาลัยดวงวิญญาณของครูบาขึ้นนอน นกพระสาดหัสดีลิงนะ แล้ววันที่ 18 ธันวานี่เป็นวันพระราชทานเพลิงศพเนอะ อันนี้ก็บอกกับพี่น้องศรัทธาญาติโยม เมื่อค่ำเมื่อคืนก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมสวดพระอภิธรรม กลางวีกลางวันก็ไปทอดผ้าบังสกุลกันเนอะ ใกล้ๆ มาก็จะประกาศไปแถมเนาะ ไผจะเป็นเจ้าภาพโฮงตานกาตึงกลางวันตึงคืนก็ติดต่อได้ โทรศัพท์ 082 037 7949 นะ ติดต่อได้เลย 082 037 7949 นะ ที่วัดหนองป่าครั่งนะ หนองป่าครั่ง อ้าว ใกล้ๆ มาก็ประกาศรายละเอียดทำกำเนาะ ศรัทธาเนาะ ก็มีไลน์ที่เปิ้น ตักมาทางไลน์ก็มีนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตักมาทางไลน์ก็มี ก็ขอบคุณโยมแม่คำแดงคลองมีตัวเนอ เปิ้นก็ตักมาทางไลน์ ปอบุญศรีญาณะโดย อันนี้ก็ฟังอยู่นะครับ นี่นะ ปอบุญศรีนี่อยู่แม่อายพู้นนะ แล้วก็มี ท่านเจ้าอธิการวิชาสุจินโนตุปิชาเนอ เจ้าคณะตำบลม่วงน้อย เจ้าอาวาสวัดป่าตาน ป่าตานบ้านแซมเนอ เจริญพรตังปอครูสุทัศน์กันระวังโดยเนอ ปอจานเฮา โยมสุรชัยจากเหมืองจี้เนี่ย แม่จันเพ็ญคำโพธาฟังอยู่นะเจ้า ขอบคุณเนอ แล้วก็ไอ้บารมีวังใจชิดกราบไหว้สาธุปี้ยองสุดหล่อ สาธุ หล่อกะ อยู่ด้วยหล่อก็หล่อนั่นนี่เนาะ อ้าว พี่ใหญ่ไตรโหเฮาบรรจงกันทะวงศ์โดยเนอ ฟังอยู่เนอ ตุลุง สาธุ สาธุครับ แม่เดือนเพ็ญทิมหว่างจากหนองห้า ฟังอยู่เนอ ลุงนัท รถเดือน ชัยปินตา ลุงนัทเนอ ลุงนัท รถเดือน จากปุ้น เหล่าป่าฝาง นะ ร้านพัฒนันเนอ โยมพัฒนัน วิจิตรไพศาลด้วยนะ แล้วก็ปะรุบ แปลแล้ว แม่แสงเอ้ย ชุติวงศ์โดย แม่ย้อยสันทราย คุณครูยา กศน. โดย แม่พลอย แม่พลอยก็ฟังอยู่ อยู่ปาห้านะ แม่สุทัศน์ดีมูล แม่สุทัศน์ก็อยู่ แสนพรหม แล้วก็ปอหลวงมงคลมูลชีพเนอ ปอหลวงโลยเฮานะฮะ ฟังอยู่นะครับเนอ จากหนองเหงือก โยมอัมพรคุณศิลป์ด้วย ปอบุญธรรมชัยกาดหมูเปิงมาแล้ว เจ้าก็โทรหากันเนาะ คุณแม่อาลีจากตุ่นเปาฟังอยู่นะเจ้า สาธุ สาธุ แม่สายพินกัลยาจังซอประจำคืนเนอะ กราบไหว้สาครูบาสังฆะกะเดียวมาดำเนอะ ปอครูชัยทองขันโดย โยมกันหาสีเพชรโดย แล้วก็มีโยมกันยาจานะจากทุ่งเสี้ยว ปีนานศักดิ์ศรีจากสันป่าตอง โฆษกเสียงทองแต่ตกงานอยู่ โยมแม่ชีจินพานีอู่ทองเด้อเนอะ แล้วก็หลวงพี่สมเพชรปัญญาโน โดย เปิ้นอยู่ปุ้นป่าไผ่บ่อทอง แม่แดงอัมพรจากแตนดอกไม้โดยนะ ตอนนั้นมาก็มีสถาตุปีเป่งเด้อเนอะ จากปุ้นวัดมอน ตุปีหนุ่มโดย ปีหนุ่มนี่อยู่ฝายหินเนอะ ฝายหินเนอะ ทีมงานของถ่ายทอดเสียง ปุ้นนั้นได้ปะกำกำเด้อ เดินหน้าเด้อ ถ้าเข้ากำนะ ตุปีหนุ่มไปนอนด้วยกันปุ้น ไปถ่ายทอดเสียง พี่น้องบ้านไกล จิรพันธ์โมป้อโดยเนอะ กราบงามๆ เจ้า ตุ๊ลุงฟังอยู่ เจ้าฟังอยู่นะ แม่จิรพันธ์โมป้อนะ พี่น้องบ้านไกล แม่จันเรือนใสเด้อเนอะ โอ้ แม่บุญยวงแซ่พันธุ์ แม่บุญยวงนี่เปิ้นอยู่สันกำแพงกันเนาะ แม่บุญยวง แม่จันสม แม่จันสม เนพันธ์สมบัติเนาะ ขอบคุณแม่บุญยวงโดยเนอะนะ โยมปี้ยุพิน ปี้น้อยหอมมาลาจากแม่หยวกโดยเนอะ ทักมาตังไลน์ แม่ครูทองคำ ที่วงคำ โดยยายแดงดอกตาล่อม แล้วก็เอกราช แล้วก็มีชมรมนักวิทยุสมัครเล่นซีบีดอยหลังถ้ำ โดยนิกรชัยน้อย ประธานศูนย์ห้องศูนย์นะ อาจารย์ประเสริฐประสานโนนเนอะ ไหว้สานะครับเนอะ แม่สีดาคนงามจากเวียงป่าเป้า ดู โอ้ เนาะ แล้วก็เอิ้นว่าตังยายปันโดยเนอะ ป่าคาเนอะ ยายปัน แล้วก็แม่แสงจันทร์สมรูปด้วยนะ อันนี้เปิ้นอยู่ป่าคา อยู่ที่ตลาดป่าคาที่ดอยสะเก็ดพุ้นนะ ก็ทักทายกันมานะ ศรัทธาญาติโยม ถ้าว่าทักทายบ่โทรถึงกันก็สุมาอภัยด้วยเนอะ เปิ้นตักมาตังไลน์ ก็เอิ้นไปตังพี่น้องศรัทธาโดยเนอะ ที่เปิ้นฟังกันอยู่ ตอนนี้ไปตุลุงก็จะเปลี่ยนบรรยากาศเนอะ ตุลุงก็หมดเฝ้าแล้วนี่ อุ่นนักนี่เนาะ ตุลุงก็จะเปิดสายเปิดใจเนอะ ถ้าโทรมาก็โทรมาลอ มันได้ล็อกของไผเด้อ โวยไผโวยมันไปนะ ศรัทธาเด้อ โทรกันมา โทรกันมา 0899556506 มากำเดียวลุงไป เอามาใหม่เด้อ มาใหม่เด้อ มาใหม่ได้เลย 0899556506 เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ ตุลุง โอ้ ตัววันนี้เบอร์แรกเลยเนี่ย ป้อน้อยนะ โอ้ ขอเจ้าเจ้าสักวันเถอะ ดีกว่า ดีกว่า ป้อน้อย โอ้ เบอร์แรก ฟังหาตุลุงอยู่ โอ้ ขึ้นเวทีกราบพระกราบเจ้าเรียบร้อยเนาะ แม่นอะ แม่นอะ โอ้ ไหว้ครูอย่างดีอย่างงามลูก บางตนนี่บ่มีการไหว้ครูลูก เออ มันพุกก็จะ มันพุก ยังนักมวยเพิ่นยังไหว้ครูอะเนาะ แม่นอะ แม่นอะ ครับผม ตุลุงสบายดีเนาะ สบายดี ตามอัตภาพนะ ป้อน้อย ป้อน้อยสบายดีเนาะ ครับผม 12 ธันวาปะกัน โอ้ แน่ๆ ปะกันแน่นอน 12 ธันวา ครับ ผม ครับ ไหว้สาครับ โอ้ ขอบคุณป้อน้อยเนอะ มาเบอร์แรกเลยนะ 12 ธันวาปะกันที่ดอยนางแก้วเนอะ บรรจุพระธาตุสีสองเมือง เจริญปอน ตามภาษา ปุตตมจะบุญปัน บัดนี้บุญมี ปุตตวันนี้บุญนะ วันนี้นะ บุญมีมาแล้ว มา ก่อน มาก่อนเป็นขุน มารู้เป็นข้า เออ เตะกะ เตะกะ เมืองกลาง เมืองกลาง มาละ เออ เริ่ม ก็ว่าล่ะ นะ ก็บอกปะ เออ เดี๋ยวนี้ได้ยินแล้วเนาะ แดนดิน ได้ยินแล้ว ถิ่นล้านนา โอ้ ชัดเจนอยู่แล้ว พอดีว่าอันสถานีวิทยุห้วยตองซากเปิ้นกำลังปรับปรุง เปิ้นกำลังซ่อมแปลงอยู่เนาะ วันนี้วันพุธก็จะดีละนะ อินดู ครับ คนเฒ่าเปิ้นไหลหาไหนก็ได้ บ่อยากอดเอา ครับ เนาะ อ้าว ขอบคุณ เดี๋ยววันจันทร์ลุงเลิก โอ้ เดี๋ยววันจันทร์ลุงเลิก กับไหว้สา ไหว้สา ข อบคุณป้อบุญมี ป้อบุญมีนี่เป็นศิลปินนางเงาเสียงของสมยศ ทัศนพันธ์ กากับนกยูง เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าท่านนะ แม่จันทร์ศรี แม่จันทร์ศรีเนาะ เจ้า แม่จันทร์ศรีสุขา มาละ แม่จันทร์ศรีนี่อยู่แจ้งโหรินทร์ เจ้า เออ ดีกะ ฝางเนาะ ลุงจดไว้เนาะ เ จ้า ไหว ้สา ขอบคุณ เจ้า เด้อ สาธุ สาธุ พี่น้องตามแม่อาย แม่สีจมเขาเนาะ แม่สีนวลสีจมเขา เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง โอ้ อันนี้เสียงป้อย แม่สีทอนกันเนี่ย เจ้า โอ้ เสียงป้อยดีดูเนี่ย หนองบัว ไชยปราการ เจ้าแล้วเนี่ย ฝนตกอะ เออ ฝนยังละ เออ ตะวันตกขนาด เห็นดู ตะคืนนี่เนี่ยมันตก เห็นดูเปิ้น หมู่ที่เปิ้นเกี่ยวเข่าน่ะนะ เออ นั่นกะ เกี่ยวเข่า เห็นดูเปิ้น เออ เห็นดูแต๊ๆ เลย เอาเนี่ย ไข่เปิ้นตกมาติ๊กๆ ตกมาติ๊กๆ อ่ะ แล้วก็มันไป เมื่อวันแดดอะ ค่ำมาฝนตกอะ ตุ๊ลุงว่า โอ้ย เห็นดูเปิ้นเกี่ยวข้าวแจ่อยู่หั้นได้หลายวันละ น่ะกะ โอ้ โอ้ คอยกระตั้มปีนเอาเนาะ เข่า เป็นเจ้า เข่า เป็นนาย ติดตามตลอดเด้อ ตุ๊ลุง โอ้ ขอบคุณแม่สีทอนหลายๆ เด้อ เจ้า โอ้ กำลังใจไปนะเจ้า สาธุ เจ้า กราบไหว้สาเจ้า เมื่อคืนเบิดก็วันนี้วันศุกร์ก็จะบ่ลืมเด้อ เกมน้ำมนต์เด้อ วันเบิดเนี่ยก็หลวงพ่อเปิ้นจะได้สวดมนต์ออนไลน์ สืบชะตากันนะ หลวงพ่อสุจิตานุรักษ์นะ เจริญปอน เอาไก่มาตักตายกันแล้ว บ่ตกไก่ ไก่จุ่นแล้ว ลาบะกอยก้า เจริญปอน นมัสการครับผม โอ้ น้อยหนานทหารเก่าเนาะ ไอ้แดง ครับผม ไอ้แดงคิงคองมาละ น้อยหนานทหารเก่า เออ สาธุ สาธุเด้อครับผม เออ ได้ยินที ชัดเจนดีเนาะ ครับผม โซนนี่ทุกโซนครับ ได้ยินดีหมดครับผม เออ ดีกะ ดีกะ ไกลๆ บ้านนั้นแม่สุมาเขาอะเนาะ ครับ แม่พลอย โซนเนี่ย เขา ทุกโซนอะ ตั้งบ้านเชียง บ้านแดน จำหึงหมู่ หมู่เปิงอะ แม่นอะ แม่นอะ แม่ โซนใต้ พ่อ พวกนี้เนี่ย ครับผม พ่อมะลิเขา แม่สำรวย แม่บุญรวย บุญรวยเขาเนาะ ครับ ครับ ก็ลามไปเลย มื้อนี้แม่นหมดครับผม เออ นั่นกะ ไปตามหมาย ไปเชียงใหม่ เมืองจีนหลวง แม่นหมดอะ เออ เมืองจีนหลวงก็แม่ครูลาวัลย์ แม่ ครับผม สมจิต แม่สมจิตเขาเนาะ ครับผม ขอบคุณพี่หนานเนอะ ขอบคุณ นะ ฟังอยู่เนอะ โอ้ ฟังตลอดกาลเนอะ ไอ้แดงเนอะ อันนี้นะ เรียกว่า ดีตลอดเน อะ โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว ขอบคุณหลายๆ เนอะ ครับผม อันนี้อัน ไอ้แดงคิงคองนะ อยู่ปะตังป่าห้าเนี่ยนะ ป่าแต้นเมืองจี เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุงเจ้า โอ้ แม่จันติบเนาะ เจ้า แม่จันต ิบ ฟังตั้งแต่เจ้า เพลงวันนี้ม่วนดี ประทับ ตื่นเต้นขนาด เออ เออ ผู้ก็มีมอยู่ ผู้มีมเจ้า เจ้า เกตกะลาม วันนี้ฝนมาตกนะเจ้า เออ มีหรอ วันนี้มีสียิ่งนี่เลย ก็ เนี่ย นี่ผมแท็กเลยเจ้า ฮะ ที่นี่ก็ตัวแท็กผมมาตกเลย เออ มีตกอะไร ถ้าได้ย่างแล้วจะฮะ แต่มือฟังอะ เจ้า ตกเดียว ก็ถ้าจะหมดแล้วแหละ มันจะมาค้ำเข่าบ่นะ อันฝนเนี่ย เจ้า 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 มันจะมาค้ำเข่านะ เออ ยินดีแม่เนอะ แม่จันติบเนาะ เป็นกำลังใจท่านพระครู โอ้ อาจารย์นะเจ้า ฝากไหว้สา ฝาก เจ้า ตุลุงเจ้า ฝากไหว้สาหลวงพ่อด้วยเนอะ เจ้า เออ สาธุ หลวงพ่อวัดเกตกะลาม เปิ้นก็ฟังนะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า อ๋อ แม่สมภัทรอะ เออ แม่ เจ้า แม่สมภัทร ฟังแต่ เช้าแล้ว ต้องมาฟังเพลง อ๋อ ดีอะ ตุลุงเปิดเหมือนกันเลยเนาะ ตามใจผู้จัดเนี่ย มันขัดใจผู้ฟังให้หน่อย แม่ย้อยสันทรายเนาะ เจ้า เดี๋ยวเจ้าก็จะไปวัดพระสิงห์ ไปไหนอ่ะ วัดพระสิงห์ไปหอมมันถ้ามาไม่อันนี้ก่อน วัด กฐินนะเจ้า เออ ดีแล้ว ดีแล้ว กฐินบ้านวัดมหาอำนวยอะเจ้า บ่ฮู้จักนะ วัดนครสวรรค์ มหาไหน โอ้โห ไกล เออ เจ้า เป็นหยังก็ไป ก็ไปได้ก็ไปเนาะ แต่ต้องระมัดระวังให้หน่อยหนึ่งอะกะ ก็ใจน้อยนี่มันแดดเจ้า แล้วไปแล้ว ลงใจบ่โต โอ้ แล้วไปละ เออ สำเร็จเสร็จสิ้นไป วันหน้าก็ไปแล้วนะ เออ วันหน้าก็มาแล้วเด้อ เจ้า เจ้า สาธุ สาธุ ท่านอาจารย์ธินวัฒน์นะ หรือว่าท่านพระครูฟุก เปิ้นนำมา เปิ้นตอดไปละนะ ตอดแล้วไปละ ที่วัดพระธาตุดอยน้อย 30 แล้วนี่ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง แม่ครัว ใช่แล้ว แม่บัวพัด แม่บัวพัด กลางหงส์เจ้า กลางหงส์ กลางหงส์ แม่บัวพัดดูนี่ แม่ลูก สมองอันสีเตคืนน่ะ โอ้ ตื่นเจ้าเฮ็ดได้เนาะ ตื่นเจ้า แล้วก็หลับแล้ว กลางหงส์นี่อยู่อำเภอแม่แตงนะแม่เนาะ ฮะ อำเภอแม่แตงเนาะ เจ้า อำเภอแม่แตง ตำบลบ้านเป่า ครูโอนเปิ้นอยู่บ้านเป่าเนาะ นั่นก็ครูโอนเปิ้นอยู่บ้านเป่า ตำบลบ้านเป่าอะเนาะ เจ้า วันเดียวอยู่ ตำบลอยู่บ้านเป่า ซึ่งยามกลางหงส์อะ ตำบลเดียวกัน ตำบลบ้านเป่า แล้วใครมีการมีงานใหญ่ๆ กำน่ะ แต่ไปเจิญพวกครูโอนมา กำน่ะ บนดอยน้อยนี่นะ เจิญแม่บัวพัดมา เจิญแม่บัวพัดมาด้วย ครูโอน เปิ้นมีการมีงานใหญ่ก็บอกเปิ้นไป โอ้ นั่นบอกเลยค่ะ โอ้ ตกลงมาเตรียมทำเหมือนกัน มันจะจัดงานวันเกิดเปิ้น เปิ้นมาเนี่ย การวันเกิดของกำตกลงไปลืมเนอะ มาเนอะ ปะโถ เปิ้นวันเกิดเปิ้นแต่ไปอันมุทิตาเนาะ โอ้โห นี่มันใจดี โอ้ เสียงดีอะกะ ปะโถ เปิ้นฮู้จักครูบาอาจารย์ ฮู้จักแผวอายุบ่นะ ฮู้แผวอายุเปิ้น อายุตะฮือ มหาเถระเนาะ โอ้ ครูบาวัดฝรั่ง 80 ปลาย เสียงเปิ้นติมใจดี ผู้เปิ้นก็จะมาเนาะ ผู้เปิ้นก็จะมาเนี่ย มาวัดนี่กะ มาเสียงนะ ต่อไป ขอเจิญพ่อล่าม จุดเตียนชนวนตั้งไว้ เสียงเปิ้นใหญ่ โอ้ เจ้าพิธีนี่สุดยอดเด้อ เวรตุงเวรตานี่เรียบร้อยหมดอะ กำนอนอยู่เปิ้นเฮือนน่ะตึงวัน อ่ะกะเปิ้น ไปไหน ตรงนู้นไปไหน เปิ้นพักผ่อน อยู่เนาะ ขอบคุณแม่บัวพัดหลายๆ เนอะ มื้อๆ ได้มาปะกันได้ ขอบคุณ ขอบคุณนะ แม่บัวพัดกลางหงส์เนอะ เจริญปอน เอาเวลาเจริญปอนเลอะนะ แม่อยู่ไหนแม่ ฮะ แม่อยู่ไหน ฮัลโหล น้ำดิบเจ้า ฮะ อยู่น้ำดิบอ่ะ เจ้า น้ำดิบน้อยกะ แม่หยัง น้ำดิบน้อย แม่หยังนะ แม่หยัง นั่น อันแม่สวยไล่อ่ะ ฮะ แม่สีน้ำดิบน้อย แม่สีอ่ะ เออ แม่สีก็มึนนะแกนี่มันโทรมานี่ เออ ดีกะ โอ้ น้ำดิบน้อย มาจากร้าน แม่สีน้ำดิบน้อย เออ แม่สีอ่ะ เออ นั่นกะ โดนมึนนะแกแล้ว แม่สีอ่ะ มันโทรมาก็ละนี่ โทรมาพร้อมกัน โอ้ เลย แต่มันติดอ่ะ อ๋อ โทรมาหลังไมค์ก็ได้เนอะ อันนี้นะ เออ แม่สีฟังเจ้าแล้วเนาะ ฟัง แต่งมาถึงว่า แม่สำราญ แม่สำราญก็ฟังอยู่ก้า ตอนนั้นเพิ่นก็ฟังกันหลายอยู่นั่นน่ะ น้ำดิบน้อย น้ำดิบโลงเนี่ย แม่สีน้ำดิบน้อยเนาะ เจ้า ไปหาเฮ็ดเด้อ เออ บ่มีเฮ็ดใดเนาะ เฮ็ดมีแต่เล่มเดียว สบายดี แม่สีอายุเท่าไหร่ล่ะ 60 ปลาย อ๋อ หนุ่มอยู่โลเนาะ 60 ปลายเนี่ย 65 อ๋อ เออ ดีกะ ดีกะ พุกโทรมาดำเนอะ แม่สี เจ้า ก็อีกก่อนเนาะ สาธุ สาธุเนอะ สาธุ โอ้ น้ำดิบน้อยก่อนนักกา เพิ่นฟังกันนะโท เป็นนั้นน้อมเขานี่ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุลุง โอ้ จังซอมาแล้ว แม่สายพิน เออ แม่สายพินเนาะ เจ้า อุบาสังฆะ จังเจ้าคนเช็ดได้เลยเจ้าเนอะ โอ้ เตกะ เตกะ เจ้า เอา จะเอาต่อนั่นเห็นเนาะนะเจ้าเนาะ เออ สีได้แต่งมาให้จ๋าเก่ากี้ กันก็มอบร้อยใจจริง จนสัตว์ใหญ่น้อยสี่ตีนสองตีน ในน้ำบนดินมากันเตอเจ้า มารับกุศลผลบุญบาทเศร้า ในกลางอารามของวัด ติดป้ออาจารย์เว้นวานแตกตัก เข้มแข็งบ่เสี่ยงมากมาย ขอหื้อพี่น้องเพื่อนพ้องตังหลาย อยู่สุขสบายพร้อมกันทั่วหน้า ตี้ได้ฟังเสียงสำเนียงของข้า ขอหื้ออยู่สุขกะยาเตียงเต้า คิดหวังสิ่งใด สมใจแต่เล่า ความทุกข์โศกเศร้าหายไป ขอหื้อมีอายุวรรณะสุขะพละงามสดใส ปรารถนาใดสมใจใฝ่อ้าง จะว่าไปหลายเนาะสายคู่ข้าง ปัญญาในบรรณะ ปลูกดอกสลิดติดต้นสลัก จบก่อนเจ้าอี้เอวัง วันนี้บัดตาวันหน้าปะกัน ขอปลงวางเต้านี้ก่อนเจ้า เต้านี้ก่อนเจ้า สะบันงานยอมรับฝ่ายใบตั้ง กำใดตี้มันผิดมันพลั้ง ขอสุมาอภัยจิมเนอ ครูบาอาจารย์ สนักปาทูครูบาอาจารย์ เจ้า โอ้ จะไว้ใจตุลุงเนอะ ขอบคุณเนอะ แม่สายพิน เจ้า ขอบคุณเจ้า สาธุ แต่วัดเอิ้น เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ สาธุเจ้า สาธุ สาธุเจ้า นี่ เปิ้นนี่มีศีลแต๊ๆ แม่สายพินนี่นะ ซอก็โมนนะ จ้อยก็โมน ศีลไผศีลมันเนอะ ขอบคุณแม่สายพินเนอะ จังซอประจำคืนเฮา เจริญปอน ขอสาเจ้าตุลุง แม่พิมพ์เนาะ เออ แม่พิมพ์ ว่าจะว่าโทรมาอะไรเนี่ย แม่พิมพ์ ป่าแดดนะ โทรมาได้ก็โทรมา บ่เป็นหยังนะ เจ้า ตุลุง ฟังแต่เจ้าร้องเพลงกับม่วนตัวเอง ฟังแต่เพลงมาเลย เจ้า ผูกแถม ผูกแถม ชัดเจนดีนะตุลุง ขอบคุณหลายๆ เนอะ เจ้า แม่พิมพ์ ไหว้สาเจ้า แม่พิมพ์แม่โนนเขาป่าแดด ตี้ตั้งแห่งสถานี อันน่านฟ้าเรดิโอของคุณลุงนิรันดร์ ปันดอนตองเนอะ เปิดแล้วกำเดี๋ยวเนี้ย เปิดละ เจริญปอน ไหว้สาตุลุง โอ้ แม่บุญศรี สางเล้งมาแล้ว ตุลุงเอ้ย เดี๋ยวนี้กฐินนี่มันจะไข บ้านไผบ้านมันเด้อตุลุงเด้ เออ นะกะ ตุลุงก็หวังจะว่า แวะนอนผ่อทะเลหมอก จะไปแบบว่า อย่างปีแล้วปีก่อนนี่มันบินไปบ่ได้เลยตุลุงเด้อ มาซ้อแฮมปะเพแล้วนี่แม่เอ้ย ก็ว่าจะไปนอน พัก ตากอากาศ แม่นดอก แม่นดอกตุลุง พุทธศิคีรีย์ โอ้ ปีแล้วนี่กับผงสีนี่อารมณ์เคืองไป อารมณ์ เออ ตุลุง แต่ ไปหลายตานนะ บัดนี้มันปิ้นหยานปิ้นโกไป ตุลุง แม่นแล้ว แม่นแล้ว แบบจังมันปิ้นหน้าฟ้าใหม่เนาะ ตุลุงเนาะ เฮาก็ต้องปะกันไปก่อนเนาะ ตุลุงเนาะ เอาสิงปะกันก่อน แล้วเดี๋ยวนี้ก่อน ค่ำๆ เฮาปะกันในโต เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก่อนมาขี้คายก่อนเนาะ บ้านเฮาก่อน วันที่ 6 ตุลุง อ๋อ กฐินน่ะ เอากันภายในเดี๋ยวบ่ได้อันแห่ก้องแห่กองเหมือนยังเนาะ เอาภายใน ทางไผทางมัน เอาไปตั้งก็เป็นเวรตานแน่เนี่ย มาหาว่า อ๋อ กฐินวันที่ 6 อะเนาะ ก็วันนี้ วันนี้กำลังใจห้าแล้วตัวเนี่ย ตุลุงเนอะ วันพุกแล้วกันนะ วันที่ 6 อะเนาะ เจ้า สาธุ ขอบคุณแม่บุญศรีเนอะ สร้างเลงมื่นๆ ให้เปิ้นมาหยอด จากแม่จัน แม่เดือนเพ็ญก็เอกอะ เจริญปอน สาธุ แม่อุ้ยอินเนาะ เอ้า อุ้ยอินนั่นแหละ เขาไปแอว เขาไปแอววัดตุลุง เขาวัดหนองแฮงอะ โอ้ย ตัวละอ่อนเขาตึงปะโควิดอะ เป็นหยังแม่ เป็นหยัง เมื่อตะปะตุลุงไงก็ ปะอยู่ ปะอยู่ มันตึงขี้คาย เก่งเมื่อไหร่หันหน้าสักกำเลย เนาะ หันอยู่ หันอยู่ มันตึงขี้คายไปแม่ เดี๋ยวนี้หันตั้งเสียงก่อน โควิดเนี่ย หันตั้งเสียงก่อน มันก็ ตึงมาอันนี้ว่ะ นั่นเนาะ นั่นเนาะ เขาก็ระมัดระวัง ผู้อื่นก็ต้องไปไหน หมอนัดแม่อุ้ยก็ยังไปยังเลินไปไหนมันเดี๋ยวนี้จะมีกำหนดเนี่ย ก็เนี่ยเอาอีกดีกว่ากับอันแม่อุ้ยอินก็นัดหมอกับมาหาเฮือนนี่แม่พี่เอกอะ แม่ไปหาหลายเตื้อแล้ว เพิ่นบ่มาก้า คุณเนี่ย อันศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุคุณเนี่ย แม่นอะ แม่นอะ อดเอาเด้อ อุ้ย อดเอา อดเอา บ่ได้ฟังตุลุงหลายวันแล้ว มันบ่มีอัศทานี่ มันดีเนาะ ดีแล้ว ดีแล้ว เดี๋ยวนี้ดีแล้ว ลุงนั้นวัดอันสมณะเขาจะได้ยินสักคำแหละ เป็นหยัง วันนี้ก็ฟังก่อนไป อ้าว ยินดีนะแม่เด้อ สาธุ สาธุ 089 955 6506 โอ้ เวลาตุลุงหลายอยู่นะ เจริญปอน นมัสการค่ะ ตุลุง โยมแม่กันดากะ จากสายบัวเชียงราย อำเภอเทิงค่ะ อ๋อ โยมแม่สายบัวอ่ะ เจ้า พระบ้านเจ้าก็มีแล้วตุลุงวันที่ 15 สายบัว เจ้า อยู่เชียงรายเนาะ อยู่บ้านยังไง เจ้า อยู่บ้านเชียงเขียน อำเภอเทิงเจ้า อ๋อ อำเภอเทิง อำเภอเทิง เจ้า ก็มีเหมือนกันเนาะ กฐินเนาะ มันแต่มันก็จัดกันกับภายในนี่ จ้า จัดภายใน จัดภายใน เจ้า เป็นหยัง มี เหมือนกันเนาะ วันที่ 15 เจ้า ปลอดภัยไว้ก่อน อ๋อ 15 กฐินเนาะ เจ้า ของคนระยองพุ้นนะ โอ้ เปิ้นมาไกลโด เจ้า แต่เปิ้นก็ยากกันกับภายใน บ่ฮู้ ภายใน กอง แม่น นี่เนาะ เจ้า ก็ยังรักษาตัวเก่าของเด้อเจ้า เจ้า ขอบคุณหลายๆ แม่ก็เหมือนกันเด้อ แม่สายบัวเด้อ ตุ๊ลุงได้รับวัคซีนแล้วกันยังเจ้า ฉีดสองเข็มแล้วนะ แล้วก็ฉีดแล้ว ดีละ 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 โอ้ เจ้าดีใจด้วยเน้อ นั่นก็ สาธุ ขอบคุณเน้อ แม่สายบัว โอ้โห มาไกล อำเภอเทิงเหมือนกันน่ะเนาะ 089 955 6506 เจริญปอน นมัสการเจ้า โยม ยายพรเนาะ ยายพรเนาะ ร้องบัวแดงอะ ร้องบัวแดง ยายพรฟังเจ้าแล้วก็ ดีเลยนะ ฟังเจ้าแล้วเนาะ วันนี้มันรับเฝ้าเนาะ วันนี้มันรับเฝ้าเนาะ ฟังธรรมไปก่อนรับอ่ะ วันนี้สิฟังอยู่ด้วย ดีกะ ดีกะ ฟังเพลงมาฟังอธิบายเรื่องสินเจ้ากับหนูแล้วนะ เจ้าก็เปิดให้แล้วเหรอ ฟังแสนเมาอ่ะ ฟังแล้วย่า แล้วถ้าคืนเรื่องหมายได้ก็บอกเด้อ เจ้า แม่น้อยนะโยม นายโยม แม่น้อย โทรได้เลยนะ เปิ้นตึงโทรมาอยู่อะเนาะ แม่น้อย เปิ้นเอาเสียงเพลงมาหื้อ เปิ้นเอาของเพลงมาหื้อ อ๋อ น่าจะไปแอ่วอีกเด้อ น่า เปิ้นตึงมาดู เปิ้นก็จะไปดอยนางแก้วอยู่ ยายพรก็ไปละ ยายพร ยายพรกำก้าวก็ไปดอยนางแก้ว ไปปรากฏตัวแล้ว คุณก็หนักอะ เขาไปหา เขาไม่ฟังเราเลยอะ กินข้าวลำๆเด้อ มัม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 เด้อ เขาไปเอาไก่ เจ้า แลงมาก็อาบน้ำเฮ้เนาะ ช้อนพญาน้อย เอา ว่างี้ เขามีเมิดไหนเจออ่ะ เมิดไหนเจออ่ะ เขาเปลี่ยนบ้านกันแล้วเจอ ฝึกก่อนไว้เลย ผูกเอามาเจ้า เจ้า ผูกมาเด้อ ฝึกก่อนไว้นะ เอาก้อนกุหลาบแดงเด้อ ยายพรเน้อ ร้องบัวแดงนะ อ้าว เจริญปอน ไหว้สาครับ ตุ๊ลุงครับ อ๋อ ปอหลวงวินนะ อันนี้เนอะ ปอหลวงวิน ครับ อันนี้เนอะ อ๋อ ปอน้องบ้านไกลเนอะ สันขี้เหล็ก เวียงป่าเป้า ครับ เป็นดี อ๋อ ดีละ ดีละ วปป ฝนตกบ่หั่น มีฮะ มี อ๋อ มีฝนละ วันนี้ วันนี้มันต้องขอ อันนี้ก็ ถ้าได้ย่างแล้วก็ฮะ ตอนนี้ฮะ ตก น้ำปิงนี่หนักเลย น้ำปิงหลายเลย ครับ น้ำปิงแดงปิงเหลืองอะ ครับ โอ้ ขอบคุณปอหลวงวินหลายๆเด้อ ครับ โอ้ สาธุ โทษปอหลวงวินเนี่ยเปิ้นได้เปรียบกะ เปิ้นฟังได้ แม่จัน ป่างิ้ว คอกา แม่กันธนี โอ้ แม่กันธนีเปิ้นปิ้นแม่ชีไปแล้วนะ เจริญปอน ไหว้สาครับ ตุลุง อ๋อ ปอนนั้นป้านะ ครับ ปอนนั้นเนาะ เปิด เปิดฟังงานตุลุงเนี่ย เปิดแล้วก็ตุลุงเนี่ยทำแล้วก็เป็นลับเนี่ย กำลังตื่นตะกี้ เป็นเนี่ย มันทำกล่อมลับ ครับ ดอนชัย มาถามตุลุงนี่ครับ ว่าถ้าเอาตานกฐินเอาไปผุยบะนาวจะได้กุศลนะครับ โอ้ เปิ้นมีไว้กุฏิเฮ้ย ที่นี่ก็มีอะวันนั้นน่ะ เปิ้นยังแหละ ได้นั่นน่ะ ได้มีเหมือนกันน่ะเนอะ ครับ มันนิยม ครับ มันนิยมสมัยไปละ มันมีไว้กุฏิอะ เปิ้นผุยบะนาวเลยนะ ครับ วัดน้อย ทานก็วันที่ 7 นี่ครับ อ๋อ โดยธรรม พุทธมหาชัยนะ ครับ วันที่ 7 นะครับ ตุ๊กปีปุ้ยเป็นเจ้าวัดนะ ครับ ดีกะ ดีกะ ก็ขนาดบัดศพ ครับ บัดศพเปิ้นแห่ศพไปป่าแห่ว เปิ้นยังผุยบะนาวโปรยทานไปเนี่ย มันเป็นหยังเนอะ ครับ เอามันสบายใจว่าเด้อนะ ครับ เชิญพองในจี้มันโทรไปสุดตังค์อะ ครับ ขอบคุณเนอะ สาธุ สาธุ ปอนนั้นเนี่ยนะ ปอนนั้น ปอนนั้นปันทาดอนชัยปอนเนอะ เปิ้นปิ้นตุ๊เจ้าเก่า ลูกเปิ้นปิ้นตุ๊เจ้า ถ้าปิ้นพระครูกันนะเนี่ย เจริญปอน เจ้า เจ้า ไหว้สานะเจ้า แม่ลิเนาะ เจ้า ได้ถูหามือนะอาจารย์ อ๋อ แม่ลิห้วยโทก เจ้า ห้วยโทกลิ ห้วยโทก แม่บ้านหุ่ง บ้านนี้กฐินหน้าเนาะ ทุกคน เนาะ โอ้ ยามกฐินวันนั้นนี่นะ มีตึงวัน อะ ไม่ได้ไปกันนะจ๊ะ เนี่ย มีตึงวันอะ เจ้า แม่ก็ไม่ต้องไปเด้อ อยู่กับตีก่อนเด้อ อยู่กับตีก่อน เจ้า ตุลุงไปปีนี้จะขึ้นวัดพุทธเสรีอยู่อะ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป อาจารย์ชัยเปิ้นโทรมาละ เปิ้นบอกว่าอันคุณตั้งคลื่นลับเฮาก็ไม่ต้องไปก็ได้ เพราะว่าบ้านเปิ้นเมืองเปิ้นเนี่ยเปิ้นก็กลัวเฮา เฮาก็กลัวเปิ้น เพราะบ้านเปิ้นมันก็มีแม่งอันนั้นตัววะนะ ในตำบล เจ้า ตัวนี้ เจ้า ประมาณนั้นเนาะ เฮาก็ทำบุญออนไลน์อันนี้ เปิ้นจะบอกอัน เปิ้นจะบอกหมายเลขธนาคารเนาะ ทำบุญออนไลน์ก็ได้ นะ เจ้า เจ้า ตุลุงนี่ ตังพี่น้อง ตังอันเหล่ายาวนี่ ฝากมาปิ้นปึกนั่นนี่ ตุลุงก็จะไปมอบเปิ้นที่อันวัดอันนี้นี่กะ เปิ้นลงมาก็เอามามอบเปิ้นนะ เจ้า เจ้า โอ้ พี่น้องเหล่ายาวฝาก โควิดนี่แหละ ตุลุงแหละ ก็นั่นนะ ไม่ได้ไปไหนกันแล้วเนาะ จะไปประมาท เจ้า มันโอกาสจะไปตก เจ้า ยินดีแม่ลิเนอะ เจ้า เจ้า สาธุ เจ้า กำลังใจนะเจ้า เจ้า สาธุ สาธุ โอ้ เจ้า เวลาตุลุงก็มีหลายอยู่เนอะ เพื่อจะโทรมาก็โทรมา แต้นก็ผู้ก็โทรมาแถมนะ 089-955-6506 นะ เจริญปอน ไหว้สาตุลุงน้องครับ ปอนนั้นประเสริฐนะ ครับ ปอนนั้นประเสริฐครับ โอ้ พี่น้องบ้านไกล โอ้ เสียงม่วนเนาะ เขาเข้าใจดีครับ โอ้ เสียงจะนี่ม่วนๆ แต่ละเสียงหวานดีครับ โอ้ย สาธุ เดีย เดีย ก็นาแดงนี่เนาะ บ้านนาแดงเนาะ นาน ครับ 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 เข้าใจง่าย ฟังง่าย โอ้ จะฟังในหนังในธรรมจึงม่วนอกม่วนใจครับ เนาะ มันถึงเบิ่มกายนะ เฮาก็ฟังเปิ้น ครับ เปิ้นก็ฟังเฮาเนาะ ครับ ฟังแล้วเขาก็จดจำว่า มันก็ดี มันในจิตในใจนะ ธรรมคำสอนครับเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ เอ้ย ก็เฮามันได้อารมณ์ ได้ เอ้ย ก็เปิ้นเป็นกำลังใจอะ เปิ้นโอด เปิ้นอ้างว่า คือว่าเปิ้น ครับ เปิ้นสวยอะ ตุลุงนี่มัน ครับ เป็นสวยนะ เป็นโตนะ โตไปตางดี ครับ เนาะ ครับ ขอบ คุณปอนานเด้อ ครับ พุกโทร มาแถมเด้อ หลังจากนี้ตุลุงอยู่ดีมีสุข อายุมั่นยืนยาว เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรแก่ผู้สุขต่อไปนะครับเด้อ ไหว้สาครับ ขอบใจ โอ้ ใคร่เป็นตุเป็นโยมกันเนี่ย ขอบคุณเด้อ พุกโทรมาแถม พ่อตุ๋ยใจดีเหรอ เพราะว่าเสียงหวานว่ะ วันนั้นกับไอ้แม่เวียงป่าเป้า อันตู้อุ้มยา ไอ้แม่หมูสักน้อยแล้ว เออ หมูสักภาษายองนี่ สายที่ 20 สุดท้าย เจริญปอน ไหว้สาเจ้า เด็กหญิงอ้วนมาแล้ว ปุตมาปิดใต้เนี่ย ลุงอ้วนน่ะ เจ้า ยายอ้วน กิติลังกา อ๋อ สวัสดีจ้ะ ดี ฟังเจ้าละคะ ดีกะ ฟังเจ้าละเนาะ เจ้า บึกก็เกมน้ำนุ่น ได้ คนมาตามขึ้นมาได้ แต่นแล้วก็มาสุดท้ายเนาะ เจ้า สุดท้าย แต่ที่ มาได้ ใจนี่กว่ากะ ข้างตัวหลังไม้ก็ได้ เออ ได้กะ ได้กะ ต้อมแต้นหลังไม้ก็ได้นะ เจ้า บุญรักษาเนอะ ลุงโอนเนอะ อยู่ดีมีสุขเนอะ เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า ลุงโอนนี่ก็สันขวางเนอะ โอ้ เอาปอเล่มกันมา ปอบุญตัน เจริญปอน ไหว้สาตุลุง ได้กะ ได้กะ ติดหลุด ติดหลุด ปอตุมาถึงสามบุญเนอะ บุญมี บุญปัน บุญตัน มาถึงสามบุญนะวันนี้นะ โชคดีแท้ แม่น มาครบหมดแล้วแหละ เออ วันนี้แม่น้อยกาดนับตัวมาเป็นวันดีว่ะ เป็นวันสวยมือล้างมือกิน เป็นวันสวยมือถ่ากินนะ หลายคนนัก ติดหลุด ติดหลุด ฟังตลอดก็ม่วนนะ ฟังไปก็ม่วนบ่เนาะ นะครับ ม่วนดี พุกก็มาท ำอยู่ หนึ่งมานะ หนึ่งมา นะครับ ไหว้สาตุลุงเนอะ ขอบคุณเนอะ สาธุ สาธุ ตุลุงขออนุญาตกันเนอะ ก็มันจบเวลาแล้ว ก็เดี๋ยวก็ฟังท่านพระครูต่อนะเนาะ วันนี้วันศุกร์ ก็มีป้อน้อยบุญปัน บ้านโนคอน เสาหินฝางเนอะ ป้อบุญมีเมืองกลาง แม่จันทร์ศรีแจ่งหัวริน แม่ศรีทอนหนองบัวชัยประการ ปีนาน ปีนาน น้อยนานทหารเก่า ไอ้แดงคิงคองเนอะ จากอันปุ้นป่าห้า แล้วก็แม่จันทร์ติบเกตการาม แม่สมผัส แม่ย่อยสันทราย แม่บัวพัดก้างหง อำเภอแม่แตง แม่ศรี มันนับดิ้นน้อยในแม่ศรีเนอะ พุกโทรมาแถม แม่สายพินกัลยาจังซอเนอะ จากทุ่งซ่านดอนใจ จังซอประจำคืนเฮานะ แม่พินป่าแดดด้วยนะ แล้วก็มาปอแม่บุญศรีสร้างเลงตุ่นผึ่งเนอะ อันนี้วันที่ 6 พุกเปิ้นจะมีกฐินเนอะ อาจารย์ท่านพระมหา ท่านมหาเบล ท่านมหาเปิ้นก็จะมีวันพุกนะ แล้วก็มีแม่อุ้ยอิน แม่สาบสะเมิง ตัวแทนพี่น้องสะเมิง แม่สายบัว อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย วันที่ 15 ก็กฐินจากระยองพู้นนะเนาะ แล้วก็ยายพรหลองวัวแดง สันกำแพงเชียงใหม่ ป้อหลวงวิน สันขี้เหล็ก จากเวียงป่าเป้า ป้อนานปัน ท่าดอนชัย วันที่ 7 พุกวันฮือเนี่ยกันนะ เปิ้นก็จะมีกฐิน ตุปีปุ้ยเนอะ ท่าดอนชัย ดอนพุทธมหาชัยเนาะ แม่ลิห้วยโทกเด้อ อำเภอบ้านโฮ่ง ป้อนานประเสริฐ นาแดงนานเนอะ แม่หลวงโอน กิติลังกา สุดท้าย ป้อบุญตัน ป่าไร่นะ เจดีย์สามยอด 21 สายพอดี ก็ขอขอบคุณกู้เสียงกู้สายเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุลุงอู้โวยอู้จ้าไปก็ขอสุมาอภัยโดย ใครมันเต้ามันแตนก็วันนี้กลางวันก็โทรมาก็ได้นะ โอ้ วันนี้จะมีบวชเณรน่ะ 9 โมง ว่าบวชเณรที่วัด แต่ว่าเปิ้นจะอยู่วัดเฮานี่นะ เปิ้นมีแถมวัดหนึ่ง เปิ้นก็มาบวชจูอุปัชฌาย์น่ะนะ จูหลวงพ่อมาบวช ว่าก็สองหมู่รู้เปิ้นบวชอ่ะ เดี๋ยวสองหมู่กันดู เปิ้นบวชหน้าไฟ เปิ้นบวชหน้าไฟ แต่วันนี้นี่บวชแต๊เนอะ วันนี้เปิ้นจะบวชแต๊ บวชเณรน่ะ อ้าว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ ตุลุงก็นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ ขอขอบคุณสถานีวิทยุกู้คืนโดย ขอบคุณเจ้าหน้าที่ดีเจที่เปิ้นลิงก์สัญญาณโดย ขอบคุณศรัทธาที่เปิ้นฟังทุกคนทุกท่านโดยเนอะ พุกเข้ามาปะกันใหม่เนอะ พุกมาปะกันใหม่นะ ขออำนวยโอโชค ศรัทธาญาติโยมอยู่ดีมีสุข อายุหมั้นขวัญยืน มีโชคมีชัย เจริญไปโดยจตุรพิธพรชัย อันมีอายุวรรณะสุขะพละเหมือนกันจุผู้จุคนนั้น จุ่งจะมี จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง